Djavadjavay a mapuljat, na maka tjinana sulivat. Saka tucu a kadjamadjaman, a uri tja supuin a kai nua Cemas, imaza i tua Yakubu, imaza i tua 5 sulatjan, imaza i tua 12 karan, patje 20 a karan. 雅各書5章12節到20節。 Lja vetjek, a tjaljapazangalan nakuya patjekai tua a nemanemanga nu kiqeces mun, nuka kalevelevan, nuka kadjunangan, nuka nemanga a zuma nakuya patjekai tua namaya tuazua, nu ivu mun, nu ui, ui ayau, nu ini, ini ayau, ula inika mun a papapenepenti a seman pasaliw nua Cemas. Pai, aki izua selapalapay tjanumun, ka inuliu, aki izua malevaleva, senayu ta Cemas. Aki izua saqetjuqetju tjanumun, djaulju azua na masan ciuru i kiukai, au nanguaq a sipaparangez timadju tua tja Malailai, sa qalevi tua abura na kanlang, sa inulian niamadju. Azua inuli nua namasalu ta Cemas uri sika mapaseqeljing nuazua saqetjuqetju, sa papigacalji nua tja Malailai, au nu napasaliw timadju ki sipazekatj anga. Manasika timun pare pakipaqeciqeciu tua nu pasaliw, sa nu pare pazazekatj a inuli, ula mun a menguaq. Nu inuli a pinakananguaq na Cemas a caucau, kate piculan saka mapukakeljangan angata. Ti Ilia caucau a namaya tjanuitjen, ljakua ka inuli timadju a kemasi varung tua inika a siqudjaljan, inianga ka qemudjalj tuazua a 3 a cavilj katua 6 a qiljas. Au manu ka inuli anga uta a mumalj, qemudjalj a kemasi kalevelevan, sa cuvuq sa vangalj anga a inuman anga i kadjunangan. Lja mareka ku vetjek, nu izua tjanumun a nasekaulaw tua a kaqulidan a djalan, saka izua za caucau a pakicepeliw tjamadju, timun kana kemeljangu tua azua napakicepeliw tua a sekaulaulaw anga a rupasalivan a caucau, uri masan napaseqeljing anga tua vavak nuazua rupasalivan a kemasi tua macay, saka uri sipazekatj anga nua Cemas a masan lialiaw a pasalisaliw. Aicu kai nua Cemas. Sa tucu a kadjamadjaman a sinipupatarevan tjanuitjen, a inuli makaya pakatua picul a sikipusengsengan aya, 禱告行大能。 Tucu aicu a tja sinupu a sisiu tjayaw, masizua tua papupicul tua inuli a temulu tjayaw. Saka aicu a takaran nuaya, pasemalamalaw tua inuli, saka papaulingaw tjanuitjen tu tja sikeljangan. Aicu a ti Yake tjayaw, papupicul tua mareka sinzia tjayaw, a kitimadju a imaza i kiukai a mapuljat a sinzia. Na nu namatainu a tja kemudanga, tjara inuli tjen sakamaya. Nu selapalapay tjen, inuli tjen tu kiqaung lja sulapin aicu a tja siselapay. Kiqaungi tua Cemas, a uri namakaya tjen a na kikakezeng a tja puzangalan, a uri namakaya tjen a kiqadilj a macuvung tjayaw, a malevaleva tjen, a semenasenay tjen, a saqetjuqetju tjen, uri makazua tjen a pakazua tua ngadan nua Cemas a mabura tua saqetjuqetju, saka masizua tua tja a saluan a inuli, uri namakaya na menguaq aicu a saqetjuqetju. A Cemas a uri pamenguaqin aicu a kicaucauvan saka namakaya na gingki. Aicu a saqetjuqetju nu na sepasaliw tjayaw, a uri namakaya na mapaseqiling sa pazekatjen. Saka tuazua aicu a mareka caucau, 認為罪惡會導致疾病，所以 masizua tiamadju tua inuli a kisupasaliw sa kiqaung tua Cemas tu pazekatjen. Saka aicu a pucemel numaya, inika manu amin a pucemel tua kicaucauvan. Pucemel anga uta tua uri namakaya na sipazekatj a pasaliwsaliw tjayaw. Saka aicu a ti Yake tjayaw, pazazekatj tua mareka sinzia, a uri namakaya mun a makapapaciqeci tua kisupasaliw tjayaw, a mapazekazekatj a inuli, saka a uri namakaya a tjaicu a tja saqetjuan a kicaucauvan tjayaw, uri namakaya a menguaq tjayaw, 身體的疾病的罪能得到醫治。Saka aicu a inuli tjayaw, inika manu sikini nua bukusi tjayaw, a tjitjen a mapuljat a mareka ciuru a sicuzi a mareka sinzia tjayaw, izua tja inuli a a picul tjayaw, aicu a tja sikini. Saka aicu masizua tua tja saluan tjayaw, a nakezeng, a nakemasivarung a tja inuli, tjara valay nua Cemas sakamaya. Saka nu na masalu tjen, nu na penaulidan tjen a masalu a semukup, a paalay a inuli, masalu aken tjara valay, tjara acuvungin nua Cemas aicu a tja inuli tjayaw. Saka tucu mavan a sinipapupicul tjanuitjen tucu a kadjamadjaman. Saka aicu a sinipakinemnem tjanuitjen, 上帝垂聽祈禱並施展大能，我們理當心存感恩，並為主做見證。 Aicu a tja Cemas, lemangeda tua tja varung tua tja kinemneman tua inuli sa papupiculi sa makaya macuvung a sikipusengsengan tjayaw. Saka nakuya nu ika tjen a maleva a vaik a pasemalaw tua timaimanga tua cinimasan nua Cemas, ayaya pasemalaw tucu a kadjamadjaman tua uri tja sipakinemnem tjayaw. Saka la tjen a na gemalju a kinemnem aya ken a pasemalaw saka ka inuli. Ru kilivakan, ru saleselan a nia Malailaing. Maleva amen tua su linake tjanuaken. Kiqaung aken tjanusun a nia Cemas, la su papuvarungin aken, la ken a na semapazangal tua inuli a palaulaw. Uri namakaya ken a na remaluay tua mana su varung, tua mana su pazazekatj. Uri namakaya ken a lemenguaq, a uri namakaya na lemenguaq tua mana su varung, tua su pagawgaw, tua manguaqan tjanuamen, tua migumi. Saka namakaya men anga uta na masalu a penaulidan tjanusun a nia Cemas. Aya ken a inuli, pakata su ngadan ti Yesu Kiristu. Amen. Maljimalji, maljimalji tucu a kadjamadjaman, namakaya tjen a misaseljang semupu kilaruay tua kai nua Cemas. Saka la tjen a na paqenetj tua mana sinipapupicul nua Cemas, la tja kemasivarung a inuli, aya ken a pasemalaw. Saka nu izua inika na maljenguaq a ku kincalisianan, la mun a na pazekatj anga, aya ken a pasemalaw saka maljimalji, la tjen a na suliva, tucu a tja kiniqadavan, 大家平安。